Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ng ma vlev́m mì we September 16 nì 2020 nì taq Svrabín Francis pèí shø̀nò mòngkà tut svng tiqkvt ra tashìlvm wàí. Svrabín pèí kadø shø̀nò ma wà nø, Gvray ó shóngnøt dvtanò lòng nø nøngmaq dvpvt ang dv́l nvng vbúnge. Pàwàlv́m wani nøngmaqí Kristu ó wulgvng svng yv̀ng we rvtø̀ vrv́m yv́ng Vkàngpè Gvray ó shóngnøt svng yv́ng lúnshìe. Wulgvng nø jø̀ngjǿng Gvray ó shóngnøt lèga buk íe wa nø Svrabín pèí shø̀nò mòngkà tut svng nøngmaq tá lúnshìe. Yadø Svrabín pèí shø̀nò mòngkà tut svng tiqkvt rá nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq 1 Korintu lèga vbì tut 10 cì yv́ng nøngmaq nø Kristu dvpvt rvt nø svng dv́lrì íshàe wa nø shø̀nò Gvray dvbù shv̀ng mòngkà svng yv́ng lúnshìe. Svng dv́lrì nø shvre we tvrà, shvraqshì we tvrà angmaq yv́ng mv-vl. Vrá nø vsvng tiqwan nø gv̀msùng la we gv̀msùng lúnshì we bv̀nlì yv́ng shvraqshì we tvrà, shvre we tvrà mv-vl nø kapv̀n ínìgø wàò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Tiqwan nø v́mlv́m aqlv́m tvrà yv́ng shvre we tvrà, shvraqshì we tvrà mv-vl we svng shá lúnshìe. Tiqwan nø ana bawa lúnshì we tvrà vrv́m yv́ng shvre we tvrà, gvyaqshì we tvrà mv-vl we svng yadø angpv́npv̀n nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Wedø shvre we tvrà, shvraqshì we tvrà mv-vl we bv̀nlì rì taq Gvray dvbù shv̀ng mòngkà shóngnøt nvng døngman tvrà rì yv́ng shvreshì we, shvraqshì we tvrà mv-vl kèní cúnshì we tvrà nø téwa vpø̄ we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we íe. Wulgvng nø vzv́ngzv̀ng rvtø̀ taq Roma vsvng rì dvpvt mòngsø̀l mv-vl we shvraq màchaq í we wulgvng lòng íe. Yesu Vkàngpè svng wedø í we wulgvng mv́ldv̀m shatnò we íe. Vkàngpè Yesu nø chutcháng we bv̀nlì nøngmaq svng shóngshì rvt nø mvrézà we bv̀nlì yv́ng shvraqshì we tvrà, shvre we tvrà mv-vl nø wulgvng mv́ldv̀m gø̀nshaq dvbø̄mshì hø Yesu Vkàngpè ó shóngnøt svng dvtanò we íe. Vrá nø lv́mboqrì gø wedø tiqdvchá shvre we tvrà, shvraqshì we tvrà mv-vl nø døngman tvrà shóngnøt nvng dvbù shv̀ng mòngkà dvpvt gø̀nshaq dvbø̄mshì we svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wervt nø kv́mshì we angcǿngcèrì nø Gvray dvbù shv̀ng mòngkà rvt gø shóngshì we tvrà rvt gø Vkàngpè ó nøt, Vkàngpè ó dvgùng shvringshì we rvtø̀ vrv́m bv̀nlì vrv́m yv́ng yadø wedø tiqdvchá cúnshìlv́m dvpvt nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Svrabín pèí shø̀nò mòngkà Gvray ó shóngnøt dvtanò lòng nø nøngmaq dvpvt ang dv́l nvng vbúnge. Pàwàlv́m wani nøngmaqí Kristu ó wulgvng svng yv̀ng we rvtø̀ vrv́m yv́ng Vkàngpè Gvray ó shóngnøt svng yv́ng lúnshìe. Wulgvng nø jø̀ngjǿng Gvray ó shóngnøt lèga buk íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.